Ada, ada capekku, Karaeng. Capek kah? Iya. Karena? Tadi malam ronda ya. Kubilang, "Mantu, piji ka dulu." Mama Nata, "Piji saya punggung," kubilang. Ya, iya. Nah, sudah na piji baru tidur ma. Tapi belum pi begitu tidur, na suruh ma seng cuci piring, jadi tidak terasa ji itu sudah ya na piji, kodong. Oh, na piji ko dulu supaya bisa ko na suruh. Itu seng iya. Maksudnya tidak ada tonji masalah ya toh, ka tassere bainenta ji. Iya, kecuali. Iya, kecuali tassere na suruh ki bilang, "Eh, pi ko dulu itu, Bu, begitu tiang listrik ka itu." Itu mungkin sukkara ki injo, iya. Apalagi injo botongan au. Iya. Iya, dede, karena mana, Bang? Setengah mati punna injo. Ikau ngapa ji sumpaeng anu? Nekke ngalurang anu, bembe. Ada. Dari situ, sesana. Sesana. Nah, sesana tuh. Nekke ngalurang bembe. Iya, rasa tai bembe anuku, sadelku. Ih, kalau rasa tai bembe sadelnu kan bisa ji nu kasih, nu kere. Kalau ayam, daki gitu ya. Keringi. Kalau bembe tidak ji. Tidak ji. Choco chips jadi. Iya, choco chips ji. Bembe kan, bembe biasa dianu ji, apa? Disikko sadel ka, disikko kamma itu. Iya, iya, di Parak Bai. Rewel ki, rewel ki. Rewel ki. Rewel ki. Karena tong yang mempo kamma tong tau ka, mempo kamma. Jangan ko, bilang ko bukan ko orang be. Bilang ko begitu. Anu ta kambing Garut. Oh, yang tinggi ya? Iya, yang suka ka menggaruk. Oh, katala ki. Kata menggaruk itu, bukan Garut. Tapi orang mana pesan? Orang rate ri anu, Moncobalang. Moncobalang, ah? Oh, mau yang tempat anu. Betul yang itu. Ada di Moncobalang. Kenapa ya? Mau akikah, mau akikah, mau akikah. Anaknya ini. Mau akikah, mau akikah. Iya. Mau akikah. Anaknya mau akikah. Ngapa tau di pas? Mau akikah? Hah? Iya, laki-laki anaknya toh, anak pertama. Ih, oh, laki-laki. Dua toh? Dua. Berarti rua bembe nu lurang. Dia bilang, kenapa satu ji ini? Bilang, biar mi satu mo dulu, satunya lagi anu mo. Begitu. Tapi kubilang saya lagi, justru laki-laki yang dua. Iya, cocok mi laki-laki dua. Kan dia bilang dia perempuan. Perempuan kan nu bilang. Laki-laki ta kubilang. Laki-laki. Oh, laki-laki. Tunggu dulu, tunggu dulu. Anganu ini headset-ku, ammarrang. Oh, marah-marah. Marah. Bukan telingaku nah, bukan telingaku nah. Headset-ku. Gue kan makanya jadi keluaran dan jaketku. Iya. Iya. Coba deh. Kalau ada ji? Oh, ndak ji. Sapi, sapi. Kalau laki-laki itu kalau akikah dua. Tapi ada biasa juga itu kalau kambing hitam, apa itu kambing hitam? Kalau kambing hitam itu kayak dicari ki orang yang tidak bersalah baru disalahkan. Oh, dikambinghitamkan. Dikambinghitamkan injo. Peribahasa injo. Oh, peribahasa. Ah, kamma. Domba juga itu apa ka kalau domba iya? Kalau domba kan, kalau misalkan ada juara 1, ada juara 2, ada juara 3. Lomba. Oi, langsung mau kau dah salah dulu. Tidak, yang tadi dulu. Apa ya? Kalau laki-laki dua kambing. Kalau laki-laki dua, namanya akikah. Kalau perempuan? Kalau perempuan dia akikah juga, tapi kalau bencong, ai kika. Eko, eko. Ada deh. Ada deh, kurang ji pun, apa pancing. Hai teman-teman. Hai teman-teman, selamat datang di Ballorang. Oi, Ballorang ini mau bikin live. Pusingku punna nakke. Betul. Karena sebenarnya kita kan bercanda-bercanda di sini ji toh. Iya, di sini jaki. Lama-lama berpikir kayak, "Ih, bagus ki kapang ini dibikin live deh." Ada ji tidak mau datang, karena menurut kami itu setiap orang pasti beda-beda ceritanya. Betul. Iya, betul. Dari beberapa episode Ballorang ini sudah banyak sekali cerita yang kita bacakan, apalagi kalau live dan didengar langsung. Mungkin nanti bakalan ada yang cerita langsung di sama kita toh. Maksudnya cerita langsung hantunya? Cerita, bukan saya, bukan saya, bukan saya. Kalau hantunya misalnya, mending jangan mi. Nah, kayak misalkan dicerita langsung ya, ada orang nah, ini betul tidak bisa dipastikan, bilang, "Cocoki caritanu injo, cocoki caritanu. Tojeng ko?" Iya, bilang, "Tojeng." Jadi nanti kalau yang, nah, guys. Gitu, guys. Nah, jadinya, apalagi kubilang, sponsornya juga ini luar biasa, karena di awal kita tidak mau gitu. Iya, maksudnya, respect. Ndak mungkin ki mau pulang ini. Iya. Deh, tapi Ko Chris, hormat, bilang ko dulu. Terima kasih, Ko Chris. Terima kasih, Ko Chris. Panjang umur. Panjang umur, sehat selalu. Sehat selalu. Dah. Semoga yang disemogakan tersemogakan. Apa aja tauwa. Ngapa tauwa, ngapa tauwa. Dan sponsor utamanya adalah Glowderm dan juga Finless Barbershop. Dah. Jadi kalau misalkan mau kita nonton Ballorang, bagaimana ini saya mau datang sama pacarku? Baru mau ka terlihat ganteng, pigi dulu di Finless Barbershop. Boleh. Nah, cewek ta juga berpikir, bagaimana saya kalau mau pi nonton Ballorang? Iya. Nggak terlalu cantik ka. Pigi di Glowderm. Betul. Cocok sekali, kawan. Perawatan, perawatan dulu. Perawatan, kawan. Betul, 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 betul. Karena kalau misalkan laki-laki itu harus ki, mahkota utamanya itu kan bisa dibilang rambut juga. Iya. Walaupun ada orang bilang mahkotanya itu perempuan adalah rambut. Rambut. Iya. Lebih mahkota pun laki-laki. Betul. Sekarang toh, sekarang. Iya. Betul. Karena ada mi barber. Ada mi barber. Jangan mi dulu bilang, "Disisir biasa ji ini deh." Iya. Tidak mi. Harus mi dibilang dimodel-model sisir biasa deh. Ih. Anu dulu. Ada kah cerita horormu, sayang? Nah, kayak agak menggelegarkan malam ini. Ada. Iya. Maaf, teman-teman, nah, ini tidak naik di Kamis malam karena sibuk ki di packing. Sibuk ki di packing, nama tadi di Makassar. Oh, kareng mau na bawakang oleh-oleh anak-anak, kawan. Tunggu mi, anak, tunggu mi, anak. Naerangang ko khas Jakarta. Asik. Di Jakarta ji bisa nu dapat. Apa are? Apa are? Oke, yang mengirim-mengirim cerita juga buat Ballorang Live nanti, kita sertakan email, nah. Jadinya ada di sini emailnya. Boleh deh. Kita kirim. Dan yang terpilih dikasih hadiah. Yang terpilih dikasih hadiah. Apa? Nanti saja lihat. Jangan langsung tembak saya karena saya belum siapkan. Cuman ada spesial untuk kalian. Tapi ada lah, ya. Tapi ada. Dan yang paling penting yang harus teman-teman tahu, nanti di live Ballorang Live itu harus vaksin dua kali. Wajib itu ya. Vaksin dua kali. Iya, vaksin dua kali. Kita usahakan juga tempatnya berjarak pastinya, dan masker dan sesuai protokol kesehatan. Iya. Jadi aman. Insya Allah aman. Assalamualaikum, tim Ballorang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kelereng putih atau kelereng cibeng? Iya, tahu, ah. Oh, itu di mana itu anu tadi? Paspor tadi. Perkenalkan, namaku Aan, tinggal di Limbung. Ih, tu Limbung? Iya, singkampung. Di mananya masjid? Di mananya, di mananya masjid ka? Ka saya raja masjid di Limbung. Ada masjid besar Limbung, anu. Iya, yang dilihat ka di Google Maps lah. Iya. Iya sih. Ada, ada di situ. Oh, tu Limbung. Pengalamanku yang tidak bisa kulupa sampai sekarang. Ini peristiwanya waktu masih SD ka, sekitar tahun 2007 atau 2008. Waktu masih SD. 2007, 2008. Dia masih SD, dia 2007, 2008. Iyalah. Ih, berarti kelahiran 2000. Ih. Kelahiran 2000. Kita ndak mi. Ih, 2007. Saya 2000 berapa ya SD? Saya Caca tahu. Toana ini royak. Saya 2002, 2003. Teh, waktu itu ada kegiatan pramuka antar SD se-Kecamatan Bajeng. Singkampung le'ba' ki. Di Bajeng. Pasti di anu itu, apa, di Taman Pramuka ka di situ, di Bajeng ya? Di mana? Mana rumahna Imam? Oh, di sana-sanana lagi. Apa saya ingat? Ke dalam lagi? Iya. Oh, jauh itu. Perkemahan, perkemahan apa arenna? Bumi perkemahan. Ini namanya Bumi Perkemahan Cadika. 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 Cocok mi, piti-piti Cadika tongko. Nah, sebelumku ini pergi, banyak yang peringati ka angker ki bedeng di sana. Iya. Tapi paling kuingat pesanna almarhum nenekku yang nabilang, "A'ngu'rangi ko, tea ko piti kana-kanai, tea ko sambarang gaukang, ka nia' antu patanna pa'rasangang anjoeng." Tantu mi tawwa, iya. Tantu mi. Tapi iya-iya ja saya, kan masih anak-anak ki. Iya, iya, iya. Berangkat maki, sepanjang perjalanan aman-aman ji sampai hari ketiga, di hari keempat. Deh, lama-lama i pramuka. Lama memang, karena kan memang disuruh tinggal di situ. Berkemah kita, berkemah-kemah. Cuman tetap i disuruh bangun-bangun pondasi. Itu kan. Bikin baru. Iya, tuh kan, tapi disuruh dari tripleks anunu? Iya. Kemah-kemahnu? Anjama ko injo. Bukan ko kemah itu. Bukan ko kem. Cuma memang itu patanna pa'rasangang itu maksudnya patanna balla. Mandor. Joring mentang. Patanna BTN ka. Iya, iya. Nah, mana mi? Ini awal mula kejadian pas malamnya, kan ini habis magrib atau isya itu makan malam. Iya. Nah, ada kegiatan tambahanna anak-anak ka, perang tembak Omega i. Perang tembak Omega. Malik, nu tau mi itu perang Omega iya? Iya, serunya itu. Deh. Tunggu dulu, kupotong sedikit. Kalau Omega nu pake, sayang, ikau paling terbaik. Banyak ji, ih, banyak mereknya, banyak beda-beda mereknya. Beda-beda mereknya. Yang ori, yang ori itu merek Omega. Omega. Kalau yang biasa-biasa ada yang gambar-gambar burung. Iya. Tahu ini tuh gambar Garuda, gambar elang. Kacang kah? Kacang kah? Yang ada anunya, kulitnya. Kacang goreng. Kacang goreng. Kacang Garuda. Kacang goreng. Kalau yang anu, enak makan kalau nonton bola. Iya, kacang, beda, beda. Ndak ada mantul, logonya tuh kayak naga ya apa di samping. Anu, kalau yang asli kan Omega, kalau yang palsu, oh my God. Ada nada apa, anjing? Ada nada apa? Tapi yang lebih bagus itu Omega 3. Omega 3. Karena untuk kecerdasanta. Vitamin. Oke, lanjut, lanjut. Jadi pigi ma ini pa'ngara di sekolah lain. Deh, pa'ngara. Pa'ngara. Kayak ma orang jago, pa'ngara. Deh, dia mantan peluncur ko, saudara. Kalau kau begitu, kau peluncur. Antara peluncur ko atau memang anu, Joko keset, jago. Iya, kayak ma orang jago. Background joreng. Iya mi di pisan nakki. Iya. Jadi perang mi ini anak-anak ka. Singkat cerita, kan itu kalau habis ki laga-laga baru sudah ki makan, lain-lain perut ka. Enaknya itu laga-laga gitu. Mau ki boker toh? Iya. Tapi saya masih bisa kutahan. Cilakana tidur semua mi orang, na tidak bisa mi kutahan, jadi cari ma teman yang mau juga. Deh, baru di Cadika itu kan rumput ji. Rumput ji. Ada tong ji iya kayaknya disediakan, cuman rumput lapang begitu, baru mau berak malam-malam. Iya. Jadi kena kita lagunya Sheila On 7. Apa itu? Cilakanya anak kammaya punna tena sandala'na. Songkolo. Jadi nak kekerenan. Cilaka. Iya lagi. Aduh. Terus? Tidur semua mi orang, na tidak bisa mi kutahan, jadi cari ma teman yang mau. Iya. Alhamdulillah ada temanku juga mau boker. Enak ji itu kalau ada nu temani. Enak ji itu. Sijagai ko, sijagai ko. Tapi kuajak mi, tapi kulupa namanya. Jadi, kodong, na lupai areng. Jadi pergi ma, ka itu lokasinya ini tempat, iya betul, padang rumput dan hutan-hutan. Cocok, cocok, cocok. Sebentar kucerita juga. Banyak tong pohon pisang. Wow, keren. Sebelum hutan ada semacam kenjene kecil. Ngapa ini? Tunggu dulu nah, tunggu dulu. Anu, kupotong sedikit. Le'ba' tonga, mina. Ke sana, anak pramuka tonga. Iya. Pernah lagi dulu. Nah, itu memang masih susah sekali rumah. Maksudnya ada ji rumah tapi jauh ki dari, iya, jarang-jarang dari pemukiman itu. Ndak tahu sekarang kayaknya ada. Jadi punna ero ki jambang, memang tong kayaknya di tengah-tengah pohon-pohon pisang. Nah, di situ ki a'kere. Saya tidak pernah diajarkan kodong begitu toh. Iya, iya. Maksudnya bertahan hidup dengan boker baru kere ko. Iya, iya, iya. Nah, itu hari kusawala mantong kutahang. Tidak bisa ma tahang, baru anak-anak ka. Tu pa'jambangang pole. Iyo, tu pa'jambangang pun saya dari dulu ja. Pergi ma di situ. Baru mantong kubuka celanaku, na lumpa' mo keluar mi. Apa ya? Keluar. Iya. Jadi belum pa sempat menggali. Sorry nah, kupotong ini nah. Belum pa sempat menggali. Kututup ji, apa itu, daun kering pisang. Kututup ji begitu. Berharap ko tidak tercium. Iya, berharap ka tidak. Keren, keren. Belum pa jauh dari situ toh. Ternyata itu yang pohon-pohon pisang begini, di belakangnya itu memang langsung di rumahnya orang. Tek tuing, tek tuing, tek tuing. Oh, balik dia anjo yang a'gora, "Kabbulamma, inai ta'tai?" Tojeng, "Kabbulamma, inai ta'tai?" Oh, na injak ki tu anuku, na injak ki tu. Na injak ki na pabattu, napa'bangka agangku, na bilang, "Oi, bahaya intu, bela, punna nitunu tainnu, katala ki tara'nu." Ada baca-bacana, kalau dibakar ki tainu, sola ki itu pajanu. Takkulle mempo. Ih, malla'ku di situ, malla'ku. Tidak mau tonga langsung tiba-tiba minta maaf ka, itu punyaku. Ai, ndak iya, kawan. Lari ya. Jadi ndak na tahu ki? Ndak na tahu ki. Sampai sekarang masih penasaran itu di sana. Tai mi olo lagi na pa'risi nyawa. Apalagi tau. Iya lagi. Oke, sorry, sorry, lanjut, lanjut tauwa, agang. Rantasa'na. Apa ko tahu, agang? Belum pa bisa menggali. Ih. Tojeng, masih SD. Iya, rantasa'na deh. Mana mi? Baru kuingat itu cerita gara-gara ya Amin nih kuu'rangi tuh. Banyak tong pohon pisang, sebelum hutan ada semacam, apa itu kenjene? Agang je'ne itu, agang je'ne, semacam agang je'ne. Kenjene, teh, agang je'ne na tulis. Apa? Kenjene, kenjene na tulis. Kenjene itu. Kalau agang je'ne kutahu ji. Kenjene mintu kapang. Sama ji. Iya di. Kecil, oh di, kecil sekitar setengah meter lebarna, itu biasa na tempati anak-anak berak memang. Oh, cocok mi. Cocok mi toh? Iya. Ndak mungkin kenjene itu tempat bikin kue. Ndak mungkin. Ka diberaki. Iya. Tapi agak jauh ki memang ke belakang. Iya. Ada ji juga iya rumah bangunan tempat panitia perkemahan. Agak jauh ji juga, tapi antri ki biasa di sana. Di kenjene ka toh banyak ji kuliat orang dari SD lain juga boker berjamaah. Tapi saya kencing a dulu, jadi pergi ma ke pohon pisang a kencing. Kenapa tidak langsung mako pigi berak, na kalau berak bisa mako langsung kencing. Toh? Iya. Kalau berak mako itu keluar tommi kencing. Tidak mungkin tidak. Anak SD lain, pergi ma ke pohon pisang kencing sama ma temanku, ada ji juga beberapa anak SD lain kencing di situ, sambil kutanya temanku, "Di sana-sana maki kita boker, jangko di bawana orang, masa itu bekas berakna dipake cebok?" Ih. Tapi memang nah, kalau misalkan begitu toh, bisa dibedakan mana, mohon maaf ini, kotoran perempuan sama kotoran laki-laki. Beda. Masa? Beda. Masa? Apa bedanya? Kalau kotoran perempuan basah. Kalau kotoran laki-laki, di sini taina, di sini basana. Oh, oh, meana. Oh. Kencing. Oh. Beda lobang i. Apa? So, cele jaina nagappa punna tai. Punna tai jadi cerita. Maaf ini lagi makan, minta maaf, minta maaf. Jadi bekas, nah, pa'iyoi mi temanku, jadi ke sana-sana ma di ujung yang tidak ada orang di atasku boker, boker ma saya ini sambil nonton TV ma di HP Mito-ku. Deh. Deh, HP Mito yang dua speakernya. Iya deh. Porenya ini orang. HP-na Deddy Corbuzier. Iya. Iya. Sama Afgan. Afgan juga. Limbad. Limbad juga. Iya. Tapi dia juga toh. Limbad yang paling geger suarana mi toh. Oh iya, iya, tapi karena dia jadi singa itu. Iya, ada juga Deddy Corbuzier yang bilang, "HP-nya mentalis." Oh iya. Waktuna masih ada The Master. Iya. MasterChef. HP mi toh sambil kusetel antenena. Oh, keren. Dia ada lagi antenenya. Iya. Karena ada apa kita tahu stasiun TV kalau begitu? Mohon maaf, nah, ndak ji. Ini HP-HP tukang becak. Iya. Itu karena sambil dia. Iya. Sambil dia nonton toh. Iya toh, kan ndak ada hiburan di, ndak ada hiburan di jalan, nonton bola apa. Betul, betul, cocok ya. Ini temanku lussa terus, na bilang, "Apa mi itu di belakang a'garese-garese?" Kubilang mi... Jadi dia di situ merasakan ada yang narasa di belakang. Iya, garese-garese. Kubilang mi di temanku, "Ini HP-a, ini HP-a, tolo, jalle ki jaringanna. Kasi-kasi ki layarna." Oh, anui, kesi-kesi ki. Ih, kesi-kesi. Kan bunyi garese juga kalau jalle ki toh jaringanna. Iya. Nah, ketiga kalinya ini temanku tiba-tiba lumpa ki, napilaria. Ih, karena jadi HP-nya na nonton ah? Bukan dia, bukan dia ya lumpa, temanna. Oh. Temanna, temanna dipilari sama temanna. Iya, iya, iya. Saya ini kaget tomma, lari tomma. Ndak jauh ji dari tempatku, tappanyuknyuk ki temanku di depanku. Dia jatuh, Bang. Bahasa tolimbung mantong anne, tappanyuknyuk ki bede. Tappanyuknyuk itu berarti diduluangi mukana. Iya, betul, betul. Terpanyuknyuk ki. Apa bahasa Indonesianya ya? Tappanyuknyuk. Tarrompang. Iya, itu tarrompang tetap ji juga, tapi masih lutut ji kalau tarrompang. Dan itu bukan bahasa Indonesia. Kalau tappanyuknyuk bahasa Indonesianya mungkin muka duluan, kaki belakangan. Oh, iya toh. Itu bisa. Itu tappanyuknyuk. Kalau anu tanya ke orang Jakarta, "Apaan sih tappanyuknyuk?" Ya, muka duluan, kaki belakangan. Iya. Pede na po. Iya. Tappaempo. Tappaempo, ya, pantat duluan. Pantat, iya, tappaempo, pantat. Iya, di. Temanku di depanku, kuketawai tommi. Temanku, tappanyuknyuk ki temanna toh, jadi kuketawai tommi. Kayak, "Haha, kamu jatuh," gitu. Ka balum pi tapasang betul celanana. Deh, lucuna. Ka bukan cerita horor kan? Pelendona, pelendona. Salah kirim cerita. Iya. Baru ada mi lagi orang lihat, "Lu makan tuh barang gua." Tugguru ki ri becaka. Iya. Tugguru ki ri empanga. Mana mi? Oh, karena liat ka ke belakang, ke arah itu di sela-sela pohon pisang. Ada bayangan hitam bentuk kepala anjing, merah matana, naliati. Bentuk kepala anjing. Jadi, sorry, sorry, bayangan hitam. Iya, bentuk. Maksudnya siluet gitu kayaknya ya. Iya, bentuknya kepala anjing. Kepala anjing. Merah matanya. Merah matanya. Merah matanya. Merah matanya, oh, duit jambang. Ndak, kalau merah mata ndak tahan berak. Orang mabok. Iya, orang mabok. Orang mabok. Tulis saring. Mana mi tadi? Langsung ka lari palukka ke tendaku, tidak kujampangi temanku. Deh, iya. Besokna ada kesurupan gara-gara kencingi di pohon pisang. Saya ini sama temanku sijanjang ma sambil nenre tomma, ka kencing ka juga di sana itu malam. Oh, iya. Besok malamna main perang-perang lagi. Sedikit ji kumakan, banyak kuminum. Cilakana takkencing-kencinga. Iya. Tapi tidak mau ma ke kanjene ka. Jadi kutunggui tidur semua dulu orang, baru pi ka kencing di belakang tendaku. Dia betul. Te sambaran. Paruna injo. Iya, apa padeng? Apa-apa, iya, siapa? Ada. Tidur mi orang, keluar ma ke belakang tenda, lain-lain mi kurasa itu anginna, dingin lain-lainga, berdiri bulu-buluku. Cilakana ada kudengar suara anjing mappilolong besar sekali suarana. Penasaran toh, a'toa-toa ma, tidak ada kulihat, jadi mau ma masuk tenda lagi. Pas kupegang tirai pintu tenda, pilolongi lagi. Pas kubalik, kulihat itu anjing hitam pekat sekali, merah matana. Dua ekorna. Ih. Takkibas-kibas, langsung ka masuk tenda coba tidur. Dua ekorna? Dua ekorna. Jinchuriki, di? Iyo, iyo, iyo. Jinchuriki, anunya Naruto toh. Kyuubi, Kyuubi. Ih, kubilang sembilan dia. Kyuubi sembilan. Tapi perubahannya dari ke sembilan, dua dulu. Oh, dari dua dulu. Oh. Ih, ada suara anjing kudengar. Serius ka. Di sebelah. Dari sebelah. Pilolong di sebelah. Maaf. Pemalu, maaf. Beda itu suara. Alhamdulillah tidur ja. Besokna kucerita di temanku, tidak ada yang dengar ki bede itu suara pilolonga. Orang tidur. Betul. Na besarna mamo itu suarana, na tidak ada ta'bangun. Malamna habis perang, masih ta'terbayang itu anjinga, tapi masih bisa ja tidur. Nah, ini mi paling tidak bisa kulupa. Kan itu posisi tidur kaki ka di tengah-tengah tenda. Tunggu dulu. Ini kaki ka di tengah-tengah tendai? Iya, jadi selang-seling ceritana. Ini tenda ini, kita di tengah. Bukan, kakinya di tengah. Kakinya di tengah, jadi ada kepalanya di ujung, iya, ada di ujung sana tuh, jadi begini. Iya, oke. Kayak barak, kayak barak tentara. Betul. Mana mi? Barack Obama. Jadi, iya, presiden itu. Presiden itu. Kan itu posisi tidur, kaki ka di tengah-tengah tenda. Jadi kaki ketemu kaki, kepalata di pinggir tenda. Jadi kalau mau ki keluar, tidak diinjak kepalana orang, baru tas ka dipakai jadi bantal. Bah, betul, cocok ya. Betul. Dan kalau siang biasa dibasahi, anu, atap-atap tenda biar dingin, ya. Betul, betul, betul. Pintar di sana. Ada pernah dibasahi, tak kalah dua masih dulu. Kenapa? Boncor. Karena boncor yang nakasih geser, anu, selang hidran. Kata kebakaran. Tidur ma, ndak lamaku tidur, itu tasku ada yang tarik dari luar tenda. Palukka kapang. Spontan kaget ka toh, sambil nekkere ma ini. Uhuy. Spontan uhuy injo, Komeng injo. Jadi keluar ka sambil jappa palukka ka sambil toa-toa ma. Jadi baru pi mau kupegang tasku, pilolong iseng itu anjinga. Jadi balik ka, yang kulihat itu anjinga nalihat. Nalihatia Nalihatia setanga. Nalihatia setanga. Maksudnya, itu anjinga nalihatia setanga. Nalihatia setanga, jadi lari. Jangan tongko terlalu bahasa di situ nu kasih masuk sini. Karena tidak ada komanya, tidak ada apanya. Nalihatia setanga, jadi lari a masuk di tenda. Pas ku mau duduk, balik ka ke arah pintu yang kulewati tadi, masih pilolong itu anjinga. Itu di depan tenda kan ada obor toh. Iya. Jadi kalau ada orang berdiri, kelihatan nih. Iya, ada bayangan lah. Oh, ada bayangannya. Oh, yang kulihat itu orang tidak ada kepalana, baru posisi tanganna naangkat kayak orang disalib. Maksudnya? Posisi tanganna naangkat. Disalib ini. Oh, tak begini, tapi tidak ada kepalanya. Tidak ada kepalanya. Baru napegang kepalana yang merah menyala matana. Ih, napegang di bawah begini. Jadi tak begini di? Iya, iya, betul. Pegang kepala yang merah menyala matana. Saking nekkere Kayak hantu Jeruk Purut di? Betul, betul, iya. Nek, nabekap, ish. Saking nekkerekku itu. Tunggu dulu, napegang kepalanya baru menyalai. Kepala charger kapang. Siapa tahu toh, kan ndak tahu itu kepala chargerka kalau dicolok mi. Yang dibeli di Bintang. Iya, menyalai itu Bintang. Nah, siapa tahu itu ja. Baru kalau nuliat ki bilang tidak ada kepalana, siapa tahu tattunduk ji toh. Iya, tertunduk. Siapa tahu. Bisa jadi, bisa jadi. Saking nekkerekku itu kaca-kaca mataku. Jadi kubuka tasku, kukasih masuk kepalaku di dalam tas. Dia naroko ki, naroko ki kodong ulunna, pemata mallakna kodong. Aduh, tapi kalau di posisinya ko itu, guys, di dalam tenda, terus malam nih. Pingsan sih saya. Jauh juga orang tuamu. Nulihat siluet dari luar, oh, mani nubilang mantong, ngapa ma? Tapi itu toh, kadde nakke jadi dia, kuronrongi agangku. Iyo, maksudnya masa kau jadi mau ngasing kau, kau dong. Iyo, lagi dulu sana kau, masa saya ji liatki. Bisa jadi begitu. Maksudnya tapi mungkin itu yang naambilka dia keputusannya tepat ji ka narasa kayak kalau masuk kepalaku di tas, ndak mungkin ambil kepalaku. Itu tujuannya dia. Sentuh. Di dalam tas baru seppe-seppe ma di temanku. Itu bayangan real sekali orang tidak ada kepalana. Na baru-baru ji kulewati itu tempatna berdiri. Dattanang ma itu besokna lusa terus ka sampai ku pulang ke rumah. Sampaiku di rumah jatuh sakit ka. Naperiksa ka nenekku, nabilang kapinawangang ko. Oh deh. Anu ko, keikutan ko. Keikutan. Keikutan. Di-following ko. Iya, ke-following ko ini. Ke-following. Kau ke-following. Ke-following. Jadi diobati ma sampai ku sembuh. Darinya itu kejadian sampai sekarang kadang kumimpikan lagi itu kejadian kodong. Trauma ini nah. Apa mau anak-anak, anak-anak. Iyo, anak-anak baru. Membekas sekali pasti di kepala. Orang tidak ada kepalana. Nah, itu yang kutakutkan. Nupastikan betul tidak itu atau kayak ada di-prank ko toh? Maksudnya ada tidak sih? Niat sekali sih kalau prank tidak iya, iya kepalanya. Kayak siapa tahu memang nabuka gitu dulu, ha prank ini, sementara kujahit mi ini kepala temanku kan. Tadi pengulun dah. Nasediakan untuk prank begitu, bahaya. Itu mi ceritana. Iya, habis. Deh sangarnya. Kenapa ndak nonton lagi filmnu? Kan ada ji HP Mito-nu. Iyo. Dah. Anuna mo itu. Televisia. Iyo. Anuna mo itu dengar. Lagu-laguna mo itu. Yo kagak makin ruana je peng speakerna. Deh, kuat sekali itu speakernya itu. Iya. Itu kalau HP Mito baru menyala nah. Deh, nakasih bangun semua orang. Jangko kodong. Anu. Baru wallpaperna itu silver. Kuanu di bantalka. Kukasih begitu, kayak orang diculik. Kalau bunyi. Iya, kalau mau kasih menyala. Iya, iya. Tapi tergantung antenanya tonji itu. Karena kan kayak anu nonton gitu, bilang oh putara sai anjo antenaya. Iya, iya. Tuh. Oh iya, iya, iya. Kayak biasa kalau dari bambu. Nah, iya, kalau dari bambu itu biasa tuh. Putarki rong antenaya. Set, naputar. Ih, angapa na sai pelleng setang? Angapa na sai pelleng setang? Cini bang antenaya. Oh, dalle mae ri kuburang. Iya. Oh, pun. Alle putara rong, alle putara. Naputar apa? Naputar ke mana? Pelleng beginian seng. Pas nacini, oh, dalle mae ri pa'buntingang. Karaeng. Padahal kan pa'buntingang. Tidak langsung ji begini. Maksudnya itu di, ada kecil tak begini di pengantinga. Oh, diputarkan ini. Iya, diputarkan. Ada yang bilang, "Mau kau putarkan begini yang?" Iya, coba ini. Diputarkan. Angnganu nih kodong deh nganu. Garring-garring sedikit-dikit kodong. Batu-batu gitu. Iya. Jadi minum-minum terus gitu. Minum-minum terus ka. Masih ada cerita? Masih ada. Terima kasih Aan sudah mengirimkan ceritanya. Seram sih karena bisa kubayangkan saya di dalam tenda terus. Iya, siluet-siluetnya itu persis. Ini buat PH-PH film nah. Kalau mau bikin film horor, bagus tuh tadi ceritanya tuh. Iya. Mungkin banyak tommi kayaknya adegan-adegan begitu, ada juga 4bia dari Thailand. Kayak-kayak begitu juga di dalam tenda itu. Tema-tema pramuka juga tidak ada pi. Kayaknya ada mi, cuman belum pakai nonton. Iya. Tapi bagus tuh kayaknya. Seram gitu. Assalamualaikum, Tim Ballorang. Waalaikumsalam. Kelereng susu atau kelereng ciber? Bagus. Ini satu-satunya pengalaman horor yang pernah kualami sampai sekarang, tapi mungkin tidak akan pernah kulupakan seumur hidupku. Terjadi kurang lebih 1 tahun yang lalu. Kira-kira tahun 2019 akhir di salah satu kosan di Makassar. Karena saya seorang pelajar dari Wajo yang sedang mengikuti diklat di Makassar, jadi saya harus ngekos. Kebetulan saya bersama seorang teman saya mendapat kos di daerah Sudiang. Oh, di Sudiang. Oh, di Sudiang itu. Nah, malam pertama saya menginap di kos itu tepat malam Jumat. Oh, malam Jumat. Namun teman saya tadi terpaksa pulang ke kampungnya karena bapaknya tiba-tiba sakit. Sendiri deh. Jadi saya pun terpaksa tidur sendiri di kamar kos. Tidak ada perasaan takutku sama sekali di kamar kos sendirian. Tidak ada. Bahkan saya sempat menonton konten horor. Kebiasaanku kalau malam Jumat. Nah, tepat jam 1 saya mengantuk. Nonton Ballorang kapang itu. Iya, belum pi ada 2019, belum. Belum pi. Masih jaga konter ki Kak Adi. Anu tu paling na nonton. Apa? Apa? Belereng. Oh, aduh. Sakit ka ini. Ih, alasannya kalau tidak lucu. Sakit ka. Anu, batuk-batuk, Pak. Sakit apa kah? Sakit ini, serius. Sakit kah? Iya. Kodong, ya, tidak, malah kau dah mendengar-dengar begini. Mending istirahat mo dulu, Pak, kalau anu. Ih, jangan dulu, kasih selesai. Pale baru. Nah, tepat jam 1 saya pun mengantuk dan berniat tidur. Namun saya baru ingat kalau saya lupa charger HP-ku di dashboard motor. Tedeng, tedeng, tedeng. Ya, delay, Pak. Ya, delay. Delay, Pak. Nah, pernah ya satu kali, pulang ma di Ace Hardware, bilang, "Kemae HP-ku?" Oh, malik. Masuk ki sedeng, masuk ki seng cari. Ya, di tu, ya, di tu. Masuk ki seng cari. "Mana HP-ku? Mana HP-ku?" Ih, ndak ada. Pulang ma deh. Lanyap seng HP-ku. Nah, kan ya, di gudang tu. Ikhlas mi, sampai di parkiran. Toreng, tong, teng, tong, toreng, ting, ting, tong, ting, ting, ting. Ada di kantongnya. Pernah lagi, sayang. Ta'bangka mi. Baik, ini lucu nah. Ta'bangka mi. Mana HP-ku? Satu Ace Hardware gempar mi, kayak lanyap seng HP-na, ya, lanyap seng. Ditelepon, ada yang angkat ki. Waktu itu ada yang angkat gitu, bilang, "Oh, oh, kodong kasih, di mana ko itu? Di mana ko itu? Kasih, iyo, kalau mana dikasih uang?" Iya, pasti begitu toh, karena na angkat ki toh. Langsung, "Di mana ko itu? Saya kasih kembali kodong." Nah, karena, "Weh, ngapa ko?" "Apa, nu lupa di rumah." Mana? Mamaku jemeng. Wow. Tena kuerang HP ternyata. Dari seharian tidak adanya itu ingatanmu bilang, tidak bawa ka paeng HP dari tadi. Namanya saja jomblo. Tidak ada hubungan. Tidak ada hubungan. Nah, mau jomblo, mau apa, harus nu ingat kayak, "Ih, mana HP-ku?" Murni otakmu. Murni otak. Lebba na kulupa ya bilang hujangi. Hah? Pernah. Hujangi ini? Iya. Hujangi, kan hujangi. Na taruh HP-na di dashboard. Maksudnya kan hujangi. Masa nu lupa bilang? Na bilang mantong mamanu, apa sih na bilang mamanu? Masa tidak sadar? Kade tena daddaki tu langsung nu lanyap. Kade tena daddaki bere-berena tu guru. Lama mi hilang. Kade velcro ji. Iya. Jadi kadang datang daki-daki ja. Iyo, datang di situ di anu atau di toilet na MP. Tunggu dulu. Na tanya gitu toh, anu, pel-pel. Sini. Ada dilihat anu? HP. Begini. Apa? Apa itu HP? Bukan anu beginian, tapi agak-agak begini. Apa? Apa? Oh, lah, sono nak. Jangan. Mana itu? Itu yang tadi kah? Ini ada orang na datang ya. Itu yang tadi kah? Yang na buka ki lacina saya langsung. Stop. Saya ngesang biar orang na lupa. Begitu analoginya, kalau memang itu tidak tatempel ke anu mana. Bahaya nih, adik kering. Namun saya baru ingat kalau ada chargerku di dashboard motor. Di lantai bawah, karena kamarnya di lantai 2. Iya. Di atas. Kering. Matikan mi paeng AC ya di dulu. Karena kebetulan HP-ku juga lagi lowbat. Jadi keluar ma ambil ki, baru kembali ke kamar. Nah, pas perjalanan dari lantai bawah ke kamar, entah kenapa rasanya lama sekali. Lama sekali baru sampai. Dan seakan-akan saya hanya berputar-putar di situ saja. Kayak gitu film nah, anu. Seperti orang tersesat. Film apa? Ada mentong film setan toh. Kayak dijalani di situ, tapi taputar-putar ki. Di situ juga terus. Iya, di situ ja terus. Jalan-jalan, di situ ja lagi. Ketemu. Tapi itu kan biasanya di hutan toh. Iya. Biasanya kan latarnya di hutan. Ini di kos loh. Tidak, bisa jadi. Nah, maksudku di kos. Manipulasi matanya di. Terputar-putar di situ saja seperti orang tersesat. Saya pun berpikir kalau ini hanya efek capek. Efek capek. Oh, tunggu dulu. Dia tidak sampai-sampai di kamar kosnya. Iya. Baru dia merasa capek. Iya. Naik treadmill ki ini orang. Oh, yang tu lari-lari ya dia. Iya. Kayaknya nah, tapi ndak nu sadar ki. Iya, ndak na lagi di bawah bilang, "Apa yang kuinjak?" Kenapa ini di sini terus ja tuh? Baru capek ma. Aduh, coba kau berhenti deh. Tabulinta ko ke belakang itu. Dari pilleng kartong. Singkat cerita, tibalah saya di depan pintu kamar. Belum sepenuhnya kubuka itu pintu kamarku, ada kulihat perempuan jongkok di atas kasurku. Aduh, jongkok lagi. Kenapa mesti jongkok? Kenapa mesti jongkok? Aduh. Iya, banyaknya aja itu gaya. Kenapa nu jongkok? Duduk biasa saja. Oke. Tetap ja ko seram. Jongkok. Jongkok ko. Jongkok ko lagi. Jongkok di atas kasurku. Aduh. Tapi pas masuk ka, langsung hilang itu sosok. Sabar. Efek capek ji itu, saudara. Lagi-lagi saya berpikir kalau ini efek capek dan halusinasi. Karena kata temanku, saya gampang halusinasi. Oh, gampang ya berhalusinasi. Apa? Katulu-tului. Apa? Katulu-tului. Kayak sembarang na tului, enak. Ah, lanjut deh. Iya. Nah, masuk ma ke kamarku, kucas HP-ku lalu berbaring di atas kasur. Belum 1 menit kututup mataku, ada kudengar suara kayak orang mandi di kamar mandi. Kebetulan kosku itu kamar mandinya di dalam, jadi berdekatan dengan tempat tidur, betul. Jadi penasaran ka. Salah mo. Ini mi, di sini poinnya. Ini poin. Penasaran nggak? Penasaran. Alle, nekanre penasarannu. Alle, nekanre penasaran. Alle njo, alleko panjojok. Iya. Alleko citaran arah-arah panjojok. Di apa ya? Bentuk nama. Kenapa kau penasaran? Kenapa kau penasaran? Di bahasa njo, bahasa itu. Mana ni? Pergi ma ke kamar mandi mau periksai. Bingung ka juga kenapa waktu itu ndak ada sekali perasaan takutku. Nah, sampai di depan kamar mandi, kubuka mi pintunya. Lagi-lagi belum kubuka baik itu pintu, ada kuliat perempuan berdiri di kloset. Berdiri, njo di kloset ki berdiri, di katang ruang sumpeng jongkok ki. Iya. Salah tampakna. Pasnya kuliat itu sosok, menunduk ka sambil mengelus mataku, tangan kiriku masih menahan pintu. Oh, jadi tangan kananna di matana toh, na gosoki matana. Kupikir halusinasi karena tadi sudah ka nonton konten horor. Nah, pas kuangkat kepalaku, tepat di depan mukaku, ada wajah sosok kuntilanak berwajah terbalik. Oh, di atas ki mulutna, di? Dagunya di atas, iya, dahinya di bawah. Sambil menganga. Aduh, jadi nganganya itu di abang naik. Iya, betul. Baru matanya di bawah ki. Aduh, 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 aduh. Rambutnya? Iya, ya. Oh, tetap di atas. Tetap ji kapang di atas. Karena kalau di bawah jenggot tuh. Di sisana njo pernah bawa sih. Oh iya. Kasu memang angko ya. Hidungnya kodong. Hidungnya ji saya pikir. Tinggal lagi kamu rundu. Iya. Ngapa nu pakai topi mesti ding? Aku jangan sebentar. Kodong. Karena kaget luar biasa, spontan saya langsung pingsan dan setelah itu saya sakit demam selama 2 minggu. Aduh, sangat pingsan ini, Karing. Iya, Karing. Bagaimana jadi pingsannya? Menurutku kayak tingkatan paling takut mi itu atau bagaimana sampai dia jatuh, di? Tapi pernah ko rasa ini memang pingsan begitu? Pernah pingsan saya, ya. Pernah pingsan waktuku ditabrak. Ih, serius? Ditabrak apa? Ditabrak ka naik sepeda tuh, baru naik sepeda siang-siang. Anak-anak, waktu masih anak-anak. Jadi dari jauh juga dengar klakson, pip, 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 pip. Sudah itu? Putih. Tabbuka lagi mataku, di tengah ma, na bonceng ma orang. Oh, begitu rasanya pingsan. Iya, ndak ada ji dirasa, ndak ada rasa ditabrak apa. Kayak tidur jadi. Ya mungkin itu, ndak tahu deh bagaimana itu. Kalau saya mentong, pernah ada di tahap yang kulawangi pingsanku. Maksudnya? Tidak mungkin tidur. Kulawangi waktuku mandi. Pingsan ko? Mau pingsan? Tidak, iya. Kulawangi, saya diturungi di situ, kadde tidak anu, baru sementara ma mandi dia. Oh iya, di. Apa rek mau sen drama kan? Iya, iya, kau sedang geger miseng. Tuh, batin aku lah, langsung ta'oleng ka. Ku itu di sinetron atau efek-efek kamera ya yang kayak, iya, iya. Begitu mentongi. Nurasa. Begitu. Oh, jangko pingsan, jangko pingsan. Makin takutnu itu, di. Iya. Kodong. Karena kaget tuh, mendengar cerita ini orang tuaku di kampung menyarankan untuk pindah kos, temanku setuju. Itu juga pengalaman hororku, Kanda. Deh, dia pingsan. Ini sih maksudnya, mungkin banyak juga filter-filter di luar toh, yang filter IG. Ada itu yang ta'balik ki kepala di atas ki, begini-begini tuh, ta'acak ki. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Ternyata memang ada, di. Ada, maksudnya ini. Ih. Tapi kenapa dia jongkok dulu, di? Jongkok kita, di. Jongkok dia di atas tempat tidur. Oke, dia tidur, dia mandi. Dia berdiri di dekatna kamar mandi. Sudah itu di dekatna mi langsung. Deh. Deh, untungnya aja dari jongkok di kamar, di tempat tidur dulu, baru ke kamar mandi, toh. Iya. Karena kalau di kamar mandi dulu berdiri, baru jongkok di tempat tidur, dimarahi pasti sama macena. Basahnya kakimu, basahnya kakimu. Kakimu. Lap dulu. Tiba-tiba kau apa nih? Lap dulu. Lap dulu situ. Itu ceritanya, itu ceritanya, guys. Jadi ini saja baru dua cerita, guys. Iya, sudah. Nah, sangat menyeramkan, 40 menit. Bagaimana nanti di Ballorang Live? Betul. Kita dengarkan langsung. Dan mungkin kita bisa logikakan sama-sama, bercandakan sama-sama di Ballorang Live itu. Jadi, insya Allah kalau seramnya mudah-mudahan dapat, tapi komedinya insya Allah juga tetap ada. Betul. Jadi, kalau mau ajak pacar, teman, keluarga, boleh kita datang. Karena jangan mi terlalu melihat, "Ih, ini nih pasti seram sekali nih." Nanti ada ini, begini, begitu. Jangan mi, jangan terlalu ekspektasi tinggi-tinggi kodong. Karena ini sebatas cerita orang kita dengarkan sama-sama begitu. Jadinya, kalau misalkan butuh ki yang horor sekali, ya mungkin pergi ki di Trans Studio Mall. Oh, yang ada yang anunya, toh. Anu, nasa mi itu rumah hantu ya. Atau film bioskop. Film bioskop. Nah, kalau ini komedi ji. Komedi. Jadi, kalau yang mau hiburan, silakan datang. Dan yang pasti yang mau datang jangan ki kodong tiba-tiba bilang, "Apa itu sana, Kanda, di belakang?" Tidak usah ko tunjuk-tunjuk, kurang ajar. Tidak usah. Karena kita namanya saja Ballorang, namanya saja Ballorang. Iya, betul. Kita itu saya kasih nama Barani. Ini buat teman-teman yang kasih nama itu Barani, terima kasih. Namanya adalah Barani, Ballorang Mania. Oke. Kalian yang Barani, kami yang Ballorang. Kalian yang Barani, kita ini Ballorang jadi. Yang mau kirim cerita untuk dibacakan di live, yang mau kirim cerita dibacakan di live nanti, emailnya. Kirim emailnya. Ceritanya di email. Ke email sini. Nah, oke. Jadi untuk cerita selanjutnya dulu, kayak aja, ndak mungkin bisa na bacakan ini di cerita Ballorang Live. Cerita di anu, di episode Ballorang, mau silakan. Boleh juga di WhatsApp. Dan juga password kali ini adalah Tepuk Pramuka. Ya, begitu, saya Tepuk Pramuka. Oke. Bagusnya kalau ada voice note-nya. Iya, Tepuk Pramuka. Bagusnya kalau ada. Oke, terima kasih teman-teman sudah nonton Ballorang. Jangan lupa subscribe, like, and share. Dadah. Dadah.